Comment ça va ? Bonjour, ça va bien ? Alors, aujourd'hui, au Collège Salona, Oui. on a un député. Voilà. Hein, donc, qui vient. Monsieur Ratnon, qui sera avec nous ce midi. Monsieur Ratnon. Ouais. Et pour qui on va faire la cuisine. Ah ouais, et vous connaissez quoi ça fait ? Oui, alors, apparemment, ce midi, nou sa manz poisson rouz, c'est ça ? Ouais, les poissons rouges. Poisson ananas. Ananas. Voilà. Poisson à l'ananas ou bien poisson à Non, poisson ananas. Alors, pourquoi ? Parce qu'il ressemble à un ananas. Mi pans, mi koné pa, moin. Mi koné pa la dénomination. Voilà, voilà, exact. Nou, mé nou nou voi le poisson rouz la, hein. Voilà, voilà. Et après, zot la soigne poulé. Voilà, donc nou, sé in ti kari la kour. Hein, la kour, voilà. Poulé, in ti masalé, poulé, pomme de terre. Pomme de terre, voilà. C'est ça. Mais dis-moi, le poulet là, sé zot mèm ki soigne ? Oui, sé nou la soigné dan la kour. Ah, lé dir, li, hein ? Lé dir, hein ? Oh, i voi, sa sé poulé la kour, hein ? Regarde le foie, il est joli. Le foie est joli, hein ? Ouais. Très joli. In poulé péi. Péi, moin, plus d'un an. Un an ? Un poulet pays. Pays, moins, plus d'un an. 1 an ? Ah, oui. Ah, ouais, ouais. Parce que c'est pas 45 jours comme un poulet blanc, ça là. Sa pa poul de Frans, hein. Pa sa, poul de Frans. Poul péi, 1 an ? Ouais. Mé i revien chèr apré. I vann pa osi, sa, non ? I vann pa. Eh, sa, sé domoun néna dan son koin, Dan son koin, i soigne. La, on la rajout tout poulé dan le marmit, hein. Voilà, mettre un petit peu de sel, sinon. Le sel avec citron. Voilà. Hein. Et là, on laisse aller cuire un petit peu, hein. Rann son lo. Voilà. Pa tro dolo, li, hein. Non. Pa tro dolo, hein. Ah, pa présé, non, hein. Sé li, koi, pa nou. Ben. Toi, tu attaques le poisson tout de suite, alors. Ouais. Hein ? Coupe les pattes, range comme ça. J'aime que la couleur poisson est tellement jolie. Ben, alors, les pattes, toutes, c'est des ananas. Enfin, toutes, c'est des ananas, sauf un, c'est un bâtard. On connaît pas si Victoria. Sa, sé in batar, hein. Hein ? Koi sa, Monsieur Ratnon ? Ah, mé vien voir, ou, moin souvien pa. Vien, ou, vien. Allô, allô. Ben, koman sa va, Monsieur Ratnon ? Sa va, sa va, ou ? Ça va, ça va, ça va, hein ? Les amis travaillent dur, là. Ben, viens voir ça. On voit poulet pays, comment il est. Ouais. Ah oui. Zot la tué se matin, sa, non ? Ah, ben oui, la tué se matin mèm, hein. Par exemple, sa, la pomme de terre La Rényon, sa, sé lé peti. Sa, lé peti. Un gros comme ça, c'est pomme de terre. Patate. Ouais, ouais. Pas patate. Ouais, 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 ouais. C'est de France. Kan lé gro, lé de Frans, kan lé peti, La Rényon. Ouais, ouais, ouais. Ouais, ouais, on a vu ce préjugé-là. Mé la, mé lé de Frans, voilà. Hein ? Mais bon, peu de France ici, actuellement, là. Jean-Yves, avant tout ça, un ami. Hein. Par contre, passe à table comme ça, il passe avec un ami. Ah bon ? C'est un ami, c'est un ami de confiance, mi pas pa a tab avèk n'importe qui. Ça, c'est son cas. Ah oui. Bien son cas. Ah oui. Mais où c'est qui, alors ? Un petit coup de Alors, tout domoun i koné amoin sou l'nom Capi. Capi. Capi, sé tout domoun. Mé mon, parske j'ai réussi à m'envoyer la kour, ça m'a évité koté, non, i va pa non. Ouais, ouais. Et comme nou partaz pas mal de choses ensemble, hein, fo dir la vérité, nou koné, nou koné komsa. Ouais. Moin-mèm, on voyage beaucoup, moin in ti pé. Pou lé Rényoné, i voyaz. Mé sé la nou voi not richès. Bah ouais. C'est une des meilleures cuisines du monde. Ben oui, ouais, ouais, ouais. C'est une des meilleures cuisines du monde. Ouais, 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 ouais. C'est pas la meilleure cuisine. Non, mais c'est une des cuisines les plus goûteuses, paraît-il, hein. Et c'est pas moi, ça, c'est un grand chef en France, là-bas. Ah, ben parce que normalement, nous croyons, ben, nous, quand nous, hein. Mais voilà, comme on dit, un grand chef, nous, hein, quoi, quand nous, quand on dit, quand nous, ben, kan on di in bon afèr pou La Rényon, nou kroi. Ben voilà, kan on di in bon afèr, nou, voilà. Kan on di in bon afèr, nou... Ouais. Il paraît que... kroi un petit peu, pas trop. Bonjour, ça va bien ? Non, mais c'est pas parce que Covid ne fait pas elle la bise, parce que faut pas abîmer, hein. Ah, bah oui, bien sûr. Ah, faut pas abîmer. Faut pas abîmer. Inquiète pas, il abîme pas rien, ça y est. Ça va bien sinon ? Ça va, ça va. Bon, de retour alors. En tout cas, Julie, bienvenue. Ben, merci beaucoup. Ah, bienvenue, C'est gentil, merci. Bienvenue. Ah, ouais, hein. Et ou koné pa kosa i fé kui, kosa i manz zordi. Ben non, la, comme tu vois, Dina, David, talèr la parl amoin in pé kan té o téléfone. Ah, la brief amoin o téléfone avan La brief amoin au téléphone avant de venir. Ben oui, parce que, ben, tu sais bien, hein, quand on a des impératifs, on peut pas faire autrement. D'accord. Donc voilà. J'arrive sur le fait, mais écoute, bon, ben voilà. Hein ? Ou la vi, Julie, paré sa fé brèd. Sé bon, hein ? On va goûter un peu. Sé Krishna, li di son konmsa, li fé brèd. Ou ankor, ti mé, sé moin té di ali sa, pa, hein ? Non, li refuz pa rien. Li refuz pa rien. Non. Sa kuizinièr, voilà, labitid, demoun i azi plis dan la min, konmsa. Ah, sa kuizinièr, voilà, konmsa, voilà, la, voilà. su plansh, èl la labitid dan la min. Bah, ouais, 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 ouais. Hein ? Alors, le brèd, nétoy le brèd, Ben oui, mais ben oui. Donc t'es prêt, alors ? T'es quand même ouf, comment tu me fais passer, là ? Ben non, mé mi koné pa, moin. Sé konmsa, dé ke ou ariv la, mèt o brèd. Ben, écoute. Ou la pa gingn di non. Quand Hein, parce qu'on t'a pris sur le vif. Voilà, hein, quand c'est mes amis surtout qui me le demandent aussi gentiment, je ne dis jamais non. Ah, noyé in ti pé, hein. In bon kari poisson, fo li noy in ti pé. La toujour di, i fo konsomé moins d'huile. Mé apré, moins d'huile, fo mèt in pé d'huile kan mèm dan le... Sinon, sa lé pa in kari poisson. Apré, sinon, pa in kari poisson. Ouais. Apré, la, le poisson, la, pou noy ali, la, bon, lé difisil noy in poisson, mé dan marmit, nou va noy ali. Nou va noy ali dan marmit. É la, on rajout in pé le tin dedan tout de suite apré, hein. On di la, on pé pa la fèr komsa, i fèrm lé zyé poisson avan de mèt dan le marmit. Bien tou sèl, sa. Julie. Ah ben, écoute, ça se fait tout seul, hein. C'est la livrance. La, sa paré bann poupèt lontan, hein, la, sa. Ouais, c'est ça. Deux coups de couche, allez, ferme les yeux. Ça va. Hein, oui, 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 ouais. É Toto, la sé la dernièr foi, kom nou di a shak foi, k'ou itiliz out kuiyèr. Voilà. Apré, fini la kuiyèr, ou trap ou zèt. Voilà. Hein, pa tro loin, s'il te plaît. Hein ? Parske sé mon kuiyèr. Isi nou mèt, laba i apèl sa patat, hein, patat. Dé patat. Ouais. Eh, ou koné, dan Lasanblé, na bonpé de patat, hein. Ah bon ? Ah, na rienk sa mèm. Rienk sa mèm ? Ah ouais. Na dé tart, na patat, na boudin osi. Na boudin osi ? Ouais. Ah, non, la, le restaurant de l'Assemblée, li di, la, le restaurant de l'Assemblée. Ouais. Hein, la di, na dé patat osi, laba, na le boudin osi. Hein, na dé ti poi, non, dé ti poi, ouais. Isi, na ti poi. Na ti poi osi ? Ah, nou, na gro poi. Na gro poi. Ouais, isi, na gro poi. Poi, une fois, kan lé gro, sé isi, sé poi. Ah bon ? Tu vois, c'est un message que zot i fé osi, c'est un message, on va dire, subliminal, komsa i di. Ouais. Pas tout à fait. Oubli pa zot kuizine. Voilà. Ouais. Prézèrv ali é transmèt ali. Transmèt. Transmèt ali. Sirtou, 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 hein. Mèrsi, hein, mèrsi pou se travay. Fo pa ki pèrd, hein. Mé bon, non, ok. Allez, bon appétit. Mais bon, bon appétit. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.